समदिरकुन सोबत सक्रे साडत प्रार्थनत साटी, नेट समाचार वाची कीसेर मीये अय्यांकर सुंगाल तुर्पो। तारीख, मार्च 8, 2025। जग दुनियात कैपत। वोर्रोन वोर्रोर काद बूड इर्वल, वोर्रोन वोर्रोर कम्मि कीसी वडकवडे भारत अनि चैना तुन बत्ततै पायदा सिल्ले, वोर्रोन वोर्रोर मद्दत सीवड्गने रंड देशकुन लाभम मंत इंजेर चैना तोर विदेशी व्यवहाराल मंत्री वांग यी वेहतोर। अमेरिका तोर व्यापारवेत्त एलान मस्कन स्पेसेक्स संस्थतुन उंडे उंदी धक्क लागता। हाभार्ट पोर्रो अंतरिक्ष यात्रन लासी तैयार कीतल स्टारशिप राकेट उंडे उंदी जोक फेल आता। सुक्कीर वार्त नेटी हाभार्ट पोर्रो परित जुल्लुकुनेन अद राकेट ने भूमिते मत्त केंद्रमुन सरसो कनेक्शन तूटे माता। देशन कैपत। जवान कांडिर पेकूर बातंग कब्डिंग पोंडंतेर इन्वाकने, बच्चूर चोकोटन बुद्धितूर मंतेर इन्वड मुख्यम इंजेर परमार्थ निकेतन आश्रम गुरुवु चिदानंद सरस्वती इत्तोर। दिल्ली ती उंदी मीडिया संस्था इर्त कार्यक्रमन्ने वातोर चिदानंद सरस्वती वडकसेर कुंभमेला येलते आत उंदी घटनतून हेतु कीतोर। राष्ट्रम न कैपत। 1 तरगति तलते 10 तरगतिंग वेरी गणितम सब्जेक्ट ने कृत्रिम मेध पाठम, तेलुगुते राष्ट्रगीतम, तेलंगाण बेयेन पुत्लत फोटोतुन चापी कीवल मंत इंजेर अव रंडू अलदि इर्सी बाकीतंग पुस्तकुन चापी कीलेन विद्याशाख पुस्तक चापी कीवलीर ग्रीन सिग्नल सीता। इंदी शुक्कीर वार्तल पुस्तक चापी कीवल चालू आयार। कृत्रिम मेध, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट, पाठमून वाटवल मंत अदेन साटी गणितम पुस्तक चापी कीलेन उंडे कही दियांग कोरुम आयार। दाहने तेलुगु पुस्तक ने इद जोक जय जय हे तेलंगाण राष्ट्र गीतम अनि तेलंगाण बेयेन पुत्ल फोटोतुन चापी कीयन इंजेर विद्याशाख निर्णय कीता। नाव जिंदगीते ना बेये खरल हीरो इंजेर हाईकोर्टु तात्कालिक प्रधान न्यायमूर्ति जस्टिस सुजय पाल वेहतोर। तन्नत 15 साल्कन उम्मार मत्तस्के बाबो सातोर। अस्केडाल ना बेये उंदी साडते कांडिर्क मास्तरे आसी साड करुसीसेर वाता। जीतमने माव कुटुंबतुन पोसी कीलेन खूब वेल्ले कोसित कीता। अद मोकते राष्ट्रपतिन केदी उत्तम उपाध्यायुरालु अवार्डुन गिरे एत्त इंजेर इत्तोर। हाईकोर्टु न्यायवादुल संघम सुक्कीर वार्त नेटी बार एसोसिएशन हाल दे जग दुनिया वेलो जातित दिवोस इर्त कार्यक्रमन्ने जस्टिस सुजय पाल वेर्तल आसी वड्तोर। राष्ट्रम ने इद माहने 21 तारीख नल आयवलीक 10 तरगति नंग परीक्ष लिहि कीवली रंग हाल टिकट वेबसाइट ने इर्तोम, अवेन डाउनलोड कीयन इंजेर प्रभुत्व परीक्षल विभागम संचालकुडु ए कृष्णारावु वेहतोर। हाल टिकट साडतोर पेर्सोर सार्दग्गटल गिरे एत्तवच्चु इंजेर वेहतोर। इद जोक खूब एद्दी पायार, गर्मी वडिते खूब एद्दिंग मंदनोंग इंजेर वातावरण निपुणुल्क वेर्रे वेहतेर। इद जोक फिब्रवरी माहने आखीर तल उष्णोग्रत आरेल बडेमायार, इद माहने मोदोल हप्ततले 40 डिग्रीन उष्णोग्रत रिकार्ड आता। राष्ट्रम ने मत्तंग 301 मंडलाल्कने हीट वेव्स नमोदु आयवलीक इलाकने मंतंग, एद्दिने जरसी उशर्ते मंदन इंजेर वातावरण शाख उशर कीसेर मंता। राष्ट्रम ने ग्रुप 1, 2, 3 सर्विस पोस्ट न भर्तीत लासी आता रात परीक्षन फलितालकून ऐलान कीलेन टीजीपीएससी शेड्यूल ऐलान कीता। इद माहने 10 तारीख नलते 19 तारीख वेरी समदोई सेयुंग नोटिफिकेशन नंग जनरल रैंक जाबिततून प्राथमिक मार्कुलकून ऐलान कियार। जिल्लात कैपत। जास्त ताकत सीवली जोन्नंग, सामंग, भाडिंग उंडे दुसरो दुसरो चिरुधान्याल्क ने तोंगोलीक आदिवासी मिल्लेट बिस्केट कुन मार्केट न सौलत सीवलत जिम्मेदारी अधिकारीर पोर्रो मंता इंजेर जिल्लातोर कलेक्टर राजर्षि शाह इत्तोर। सुक्कीर वार्त नेटी इंद्रवेल्लिते मत्त इंद्राई मंडल समाख्य डोक्रा बाईक तयार कीवल मिल्लेट बिस्केट परिश्रमतुन एमएलए वेड्म बोज्जुन सरसो मीरेमासी कलेक्टर उद्घाटान कीतोर। सरकार निर्णय कीत तीर साड कांडिर्क दुप्परित जेवून दोस्सन इंजेर जिल्लातोर कलेक्टर राजर्षि शाह इत्तोर। सुक्कीर वार्त नेटी इंद्रवेल्ली मंडलम हीरापूर दे मत्त कस्तूरबा गांधी विद्यालयमून कलेक्टर सोंजी सूडतोर। आदिलाबाद एसपी मोडी काम कीसेर मत्तोर गौश आलमून करीमनगर सीपीगा बदिली कीसेर प्रभुत्व मुख्य कार्यदर्शी शांतिकुमारी सुक्कीर वार्त नेटी उत्तर्वुलु जारी कीता। राजन्न सिरिसिल्ल एसपीगा काम कीसेर मत्तोर 2017 आईपीएस बैच नोर अखिल महाजन तुन आदिलाबाद जिल्ला तुन एसपीगा नेमी कीसेर उत्तर्वुल जारी कीता। जम्मू राष्ट्रम नोर अखिल महाजन तेन तोल्ले मंचिरियाल दे गिरा काम तुंगतोर। खेल द कैपत। चैंपियंस ट्रॉफी ते टीम इंडिया बग्गने हरेमायवक फाइनल दे सोडिवड्गा स्पिनर्कन पात्र वेल्ले मंता। बुमराल सिल्वाक तेरी टीम इंडिया जोरदार प्रदर्शन कीसेर मंता इत्तेके तान कारण स्पिन बॉलिंगे। ग्रुप दशते सेमीस ने प्रत्यर्थी बैटर कुन परेशान कीतेर स्पिन बॉलर टीम इंडिया मेवडे वेल्ले मद्दत कीतेर। आयतवार्त नेटी आयवाल फाइनल ते गिरा स्पिन बॉलिंग न जास्त हवा ताकार। भारत कैप्टन रोहित शर्मा 25 नल ते 30 वेरी कीसी आउट आयवाक, डेग्गूर इनिंग्स करसन इंजेर कीर्ति घडी कीतोर क्रिकेटर सुनील गावस्कर इत्तोर। रोहित शर्मल वेल्ले जेल क्रीज ने मत्तेके टीम इंडिया तुन चोकोट आयार इंजेर सुनील गावस्कर इत्तोर। वेलोकन आईपीएल त्रिदे गुजरात टीम जोरदार जीत सादी कीता। दिल्ली तुन 5 विकेट न पराक ने हरिकीता। नेट इतिहास। नेन जग दुनियते वेलो जातित दिवोस। मीत बेयेन, सेलाड तक्कान मान सेयना। नेट चोकोटन गोष्टी। नीकुन दक्वलीकुन समदीने वायर, अद कालमे नीहगा येवुसींता। नाव समाचार इग्गेट महची वाटंतो समदीर्क सोबत सक्रे, मी तोडसम सुंगाल तुर्पो।